မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉတႆး ၽႅၼ်ႇလိၼ်ယၢဝ်းၶႃႈ၊ မႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ် ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 3 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 1 2021 ၼႆႉ ပီတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ 2114 ၼီႈ၊ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉ ၼႆႉၼေႃႈ၊ ၶၢဝ်းယၢမ်း 10 မူင်း 46 ၼႃးထီးၶႃႈ ၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆး။ မႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ် တင်းၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇ ထႅင်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းယုတ်း ၶွင်ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ လႄႈ ပီႈၼွင်ႉထႆး ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယူႇၼႂ်းဝၼ်းယုတ်း 4 ဝၼ်း တေလႆႈဝႃႈ ဝၼ်းယုတ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ဝၼ်းသုတ်းထၢႆႉယဝ်ႉ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၵေႃႈ တေလႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်ႁဵတ်းငၢၼ်းၵၼ်ၵႂႃႇယဝ်ႉ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇ တေမီးယူႇ သွင်ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇ ပၢင်တိုၵ်း တီႈဝၢၼ်ႈတေႃႉသၢင်ႇ ၸႄႈတွၼ်ႈၵျွၵ်ႉမႄး ၼႆႉၼေႃႈ၊ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ လႆႈပၢႆႈၽေး 60 ပၢႆ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ တီႈသွင်ၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ ၼႂ်းၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၼႆႉၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ RCSS ၶူဝ်းလၢႆးၵေႃႈလီ၊ တပ်ႉသိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး SSPP ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး လႄႈ ၸုမ်းဢူၺ်းလီ သိုၵ်းပွတ်းႁွင်ႇ ၵႆႉၼႄးၵၼ်ၵႂႃႇၼႄးၵၼ်မႃးဝႃႈ ၸွမ်းလင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢမ်ႇၼၼ် တေလၢတ်ႈဝႃႈ ႁဵတ်းတပႄးမၢၼ်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ တေမႃးထတ်းသၢင်တူၺ်းၼႄ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ RCSS ၶူဝ်းလၢႆး ႁဵတ်းတပႄးမၢၼ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၼၼ် တပ်ႉသိုၵ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ မိူၼ်ၼင်ႇ တပ်ႉသိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး SSPP ဝၢၼ်ႈႁႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸုမ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉ ၸွင်ႇႁဵတ်းတပႄးမၢၼ်ႈၶႃႈႁႃႉ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးဢုပ်ႇမႃးလၢတ်ႈ လွင်ႈၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ၵၢၼ်သိုၵ်း ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ မီးလွင်ႈတၢင်းႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ လၢတ်ႈမႃးလႆႈၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးလၢတ်ႈ မႃးလႅၵ်ႈ မႃးဢုပ်ႇမႃးလၢတ်ႈၵၼ် ၼႆႉၼေႃႈ၊ လွင်ႈတၢင်းႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ လၢတ်ႈမႃးလႆႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈ တေမႃးတိုၵ်းသူၼ်း ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ႁႂ်ႈမႃးတူင်ႉတူဝ် တူင်ႉတိုၼ်ႇ လွင်ႈၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း၊ မႃးထွမ်ႇၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵၼ် ၼမ်ၼမ်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးႁဵၼ်းႁူႉ ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ တိုၵ်ႉတူၵ်းဝႆႉယူႇ ၼႂ်းမိုဝ်းၽူႈၶဵၼ် ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် သင်ဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇဢွၼ်ၵၼ်ႁဵၼ်းႁူႉ ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း၊ ဢမ်ႇဢွၼ်ၵၼ် မႃးထွမ်ႇၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၼႆ ႁဝ်းၶႃႈ ၵေႃႈတေဢမ်ႇလႆႈႁူႉ။ သင်ဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇႁဵၼ်းႁူႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇထွမ်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တေဢမ်ႇၶိုတ်းတၼ်း ၸၢဝ်းၶိူဝ်းပိူၼ်ႈလႆႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈလႆႈႁဵၼ်းႁူႉယူႇ ၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်း ၵူႈၶိင်ႇၵူႈယၢမ်းၶႃႈလႄႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် ပီႈၼွင်ႉထႆး၊ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် ပီႈၼွင်ႉ ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၼႆႉၼေႃႈ၊ ပိူၼ်ႈႁဵၼ်းႁူႉ ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵၼ် တင်းၼမ် ယဝ်ႉၵေႃႈ တင်းလၢႆၶႃႈ။ ပေႃးၶႃႈတေမႃးတူၺ်းၶိုၼ်း ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ႁဵၼ်းႁူႉၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၼႆႉ ဝူၼ်ႉဝႃႈ မီးဝႆႉၵမ်ႈဢေႇ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ယူႇဝႆႉၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆး ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ဢမ်ႇမီးၶၢဝ်းယၢမ်း တႃႇတေႁဵၼ်းႁူႉ ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း တဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ တိုၼ်ႇမႃးၵေႃႈ လူဝ်ႇၵႂႃႇသူၼ် ၵႂႃႇၼႃး ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ် ႁႃလဵင်ႉတွင်ႉၶႃႈ။ ပေႃးပွၵ်ႈၶိုၼ်းႁိူၼ်းမႃး ၵၢင်ၶမ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးၶႂ်ႈလပ်းၶႂ်ႈၼွၼ်းယဝ်ႉ ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ယူႇၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆး ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လူဝ်ႇၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ႁဵတ်းငၢၼ်း ႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉ မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ဢမ်ႇမီးၶၢဝ်းယၢမ်း တႃႇတေႁဵၼ်းႁူႉ ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း တဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇလႆႈဢုပ်ႉပိူင်ႇဝၢၼ်ႈမိူင်း ႁင်းၵူၺ်းလႄႈႁင်းၶေႃ မိူၼ်ၼင်ႇဝၢၼ်ႈမိူင်းပိူၼ်ႈၶႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းပိူၼ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်တုၵ်ႉၶ မိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းၶႃႈ ၼႆႉၼေႃႈ၊ မိူၼ်ၼင်ႇပီႈၼွင်ႉထႆးၵေႃႈလီ မိူၼ်ၼင်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈလီၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈလႆႈႁဵၼ်းႁူႉ ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း တဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢုပ်ႉပိူင်ႇဝၢၼ်ႈမိူင်း ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ သင်ႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇဢွၼ်ၵၼ် မႃးႁဵၼ်းႁူႉ ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇဢွၼ်ၵၼ် မႃးထွမ်ႇၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ဢၼ်ၼႆႉ ဝၼ်းၼိုင်ႈမႃး ႁဝ်းၶႃႈ ၸၢင်ႈတေတူၵ်းလွၵ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ တူၵ်းသုမ်းပိူၼ်ႈၵႂႃႇၶႃႈ။ သင်ဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်တူင်ႉတူဝ် တူင်ႉတိုၼ်ႇ ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း တင်ႈတႄႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵႂႃႇ ပီမႂ်ႇပီ 2 ပၢႆ 21 ၼႆႉ ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆး ၽႅၼ်ႇလိၼ်ယၢဝ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ထီႉၼိုင်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ၊ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈ လွင်ႈပၢင်တိုၵ်း တီႈဝၢၼ်ႈတေႃႉသၢင်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ၊ ၸႄႈတွၼ်ႈၵျွၵ်ႉမႄး ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၶႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ လႆႈဢွၼ်ၵၼ် ပၢႆႈၽၢတ်ႇယၢၼ်ႁိူၼ်းယေး ပၢႆႈၽေးသိုၵ်းသိူဝ် ၼႆႉၼေႃႈ၊ ပၢႆႈၽေးပၢင်တိုၵ်းၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆး တီႈယူႇဝႆႉၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၼႆႉၼေႃႈ လႆႈဢွၼ်ၵၼ် ပၢႆႈၽေး ယွၼ်ႉပၢင်တိုၵ်း မႃးမီး တီႈၵျွင်းဝၢၼ်ႈၸၢမ် ၼႆႉၼေႃႈ မွၵ်ႈ 68 ၵေႃႉပၢႆယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ပၢင်တိုၵ်း ၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇထၢတ်ႇဢမ်ႇဝၢႆး ႁၢၼ်ႉတေႃႇထိုင်ယၢမ်းလဵဝ် ၼႆၵေႃႈ ဝႃႈလႆႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလၢႆလိူၼ်ပူၼ်ႉမႃး သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶဝ်ႈမႃးလေႃႇတိုၵ်း တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ RCSS ၶူဝ်းလၢႆး သွင်ပွၵ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ သွင်ၵမ်း ၼႆႉၼေႃႈ။ ထိုင်မႃးယၢမ်းလဵဝ် သိုၵ်းမၢၼ်ႈတႄႉ ယဵၼ်ၵႂႃႇၵူၺ်း သမ်ႉမီးမႃးထႅင်ႈ ၸုမ်းဢူၺ်းလီ သိုၵ်းပွတ်းႁွင်ႇ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ မီးဝႆႉ လၢႆမူႇလၢႆၸုမ်း၊ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် တပ်ႉသိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ SSPP ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး၊ တပ်ႉသိုၵ်းလွႆတၢင်း TNLA ၸုမ်းတႃႉၽူင်းၵျေႃႇၵေႃႈလီ၊ တပ်ႉသိုၵ်းယၶႅင်ႇ AA၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA၊ တပ်ႉသိုၵ်းဝႃႉ UWSA ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ လၢႆမူႇလၢႆၸုမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈဝႃႈ သိုၵ်းပွတ်းႁွင်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယူႇဝႆႉၼႂ်းၸႄႈတွၼ်ႈၵျွၵ်ႉမႄး ၵေႃႈတေလႆႈဝႃႈ မီးဝႆႉ လၢႆမူႇလၢႆၸုမ်းတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၵျွၵ်ႉမႄး၊ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်သီႇပေႃႉ၊ လႃႈသဵဝ်ႈ၊ တၢင်ႉယၢၼ်း၊ မူႇၸေႊ၊ ၼမ်ႉၶမ်း ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ သိုၵ်းမီးဝႆႉ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးၶႃႈလႆႈ မႃး တင်းၼမ်ယဝ်ႉၵေႃႈ တင်းလၢႆၶႃႈ။ ထတ်းသၢင် ထတ်းထွင်တူၺ်း ၼႆႉၼေႃႈ ပၢင်တိုၵ်းလႆႈပဵၼ်ယူႇယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ယွၼ်ႉဝႃႈ တပ်ႉသိုၵ်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ SSPP ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး ဢမ်ႇဢွၵ်ႇမႃးႁႄႉႁၢမ်ႈ ၸုမ်းဢူၺ်းလီ သိုၵ်းပွတ်းႁွင်ႇ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈသင် ၼႆႉၼေႃႈ၊ ယူႇဝႆႉယဵၼ်ယဵၼ်ၵူၺ်းၶႃႈ ၼႆၶႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၸုမ်းဢူၺ်းလီ သိုၵ်းပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးယိုဝ်း တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ RCSS ယူႇ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇ ႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ ထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်းယဝ်ႉၶႃႈႁႃႉ ၼႆႉၼေႃႈ တီႈတပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး SSPP ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး ဢွၵ်ႇမႃးႁႄႉႁၢမ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်သိုၵ်းတႆးႁဝ်းမိူၼ်ၵၼ်၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်သိုၵ်းတီႈယူႇ ၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိုင်ႈတႆး၊ ပဵၼ်ၸဝ်ႈၶွင်ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်း၊ ဢမ်ႇလီတိုၵ်းယဝ်ႉယူဝ်ႉ၊ ဢမ်ႇလီပိုတ်းယိုဝ်းယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ထုၵ်ႇလီဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၶႃႈ။ သင်ဝႃႈ ဢမ်ႇဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၼႆ တေလႆႈႁၼ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း လႆႈပၢႆႈၽၢတ်ႇယၢၼ်ႁိူၼ်းယေး၊ ဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်ႁႃလဵင်ႉတွင်ႉ၊ တေလႆႈပၢႆႈၽေးပၢင်တိုၵ်း ယူႇတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈႁႃႉ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈယွၼ်းထၢမ်ထိုင် တပ်ႉသိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ SSPP ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး တီႈဢၼ် ယူႇဝႆႉယဵၼ်ယဵၼ် ၼႆႉၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈ ဢမ်ႇဢွၵ်ႇမႃးႁၢမ်ႈ သိုၵ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်သိုၵ်း TNLA ၸုမ်းတႃႉၽူင်းၵျေႃႇ ၼႆႉၼေႃႈ၊ ၵႆႉမႃးလေႃႇတိုၵ်း တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ယူႇၶိူဝ်းၶိူဝ်းယႂ်းယႂ်း ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ပၢင်တိုၵ်း ဢမ်ႇပႆႇယဵၼ်လႆႈ ၼႆႉၼေႃႈ၊ ၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈ ပၢင်တိုၵ်း ဢမ်ႇထၢတ်ႇဢမ်ႇဝၢႆး ၼႆႉၼေႃႈ၊ မိူင်းၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၶႃႈ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပၢႆႈၽၢတ်ႇယၢၼ်ႁိူၼ်းယေး တင်းၼမ်တင်းလၢႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇပူၼ်ႉမႃး ႁၢၼ်ႉတေႃႇထိုင်ယၢမ်းလဵဝ် ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လီမွင်ၸႂ် ယဝ်ႉၵေႃႈ တိူဝ်ႉၸႂ်ၸွမ်းတႄႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇသေၼႆႉ မႃးတူၺ်းထႅင်ႈ ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼိုင်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လူၺ်ႈၶၢဝ်ႇ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈဝႃႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၵႆႉဢွၵ်ႇမႃးသေႇမႃးၼႄၵၼ်ဝႃႈ ႁဵတ်းတပႄးမၢၼ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸွမ်းလင်မၢၼ်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈတႄႉယူႇၶႃႈႁႃႉ ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵႆႉမီး မိူၼ်ၼင်ႇ မိူဝ်ႈပီမႂ်ႇတႆး ၼႆႉၼေႃႈ၊ မိူဝ်ႈပီ 2020 ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉၶႃႈ တီႈဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS လႆႈၽိတ်ႈမွၵ်ႇ ပႃးတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မႃးႁူမ်ႈ တီႈပွႆး ဝၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၼႆႉၼေႃႈ တီႈ ငဝ်ႈၸိုင်ႈလွႆတႆးလႅင်း ပီမႂ်ႇတႆး 2114 ၼီႈ မိူဝ်ႈပီပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈလီ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ဢွၼ်ၵၼ်သေႇၼႄဝႃႈ RCSS ၶဝ်ႈႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ်တင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မၢင်ၵေႃႉမၢင်ၵူၼ်းၵေႃႈ သမ်ႉဝႃႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းတပႄးမၢၼ်ႈယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ၸွင်ႇမၼ်းမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈတႄႉၼႆႉၼေႃႈၶႃႈ။ မႃးထွမ်ႇတူၺ်းၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈပီၵၢႆ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶိုၼ်ႈၶဝ်ႈႁူမ်ႈၸွမ်း ဝၼ်းၶိူဝ်းတႆး ငဝ်ႈၸိုင်ႈလွႆတႆးလႅင်း ပဵၼ်တီႈလၢတ်ႈၵၼ်ၵူၼ်းၼမ်သေႇၼႄ ပေႃးဢမ်ႇသုတ်းဢမ်ႇသဵင်ႈ ဝႃႈပဵၼ်ၸႂ်မၢၼ်ႈ ႁဵတ်းတပႄးလုၵ်ႈၼွင်ႉမၢၼ်ႈဝႃႈ ပေႃးမႃးတူၺ်း ၸုမ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၸုမ်းဝႃႉ ၸုမ်းမိူင်းလႃး ၵူႈၸုမ်းၸုမ်း ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶဝ်ႈၶဝ်ႈဢွၵ်ႇဢွၵ်ႇယူႇ ၵူႈဝၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ဢမ်ႇႁၼ်ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ် ၶိုၼ်းသေႇၼႄ သိုၵ်းဝႃႉၶဝ်ၶိုၼ်းၼႃႇ။ မိူင်းလႃးၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ တႆးႁဝ်းဢမ်ႇပႆႇပွင်ႇၸႂ်ၵၢၼ်မိူင်း၊ ၵၢၼ်မိူင်းၼႆႉ လွၵ်းလဵၼ်ႈမၼ်းၼမ်၊ ဢမ်ႇမီးၽူႈၶဵၼ် ဢမ်ႇမီး ဢူၺ်းလီ ႁဵတ်းၵေႃႈလႆႈ လဵၼ်ႈၵေႃႈလႆႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၸုမ်း။ ၼႂ်းလွၵ်းလဵၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၼႆႉ ၽႂ်မေႃဢဝ်တိုဝ်ႉတၢင်းၵေႃႈ ၶိူဝ်းၽႂ်မၼ်း တေလႆႈသႃႇ တေလႆႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ ယူႇတီႈႁဝ်းမေႃဢဝ်လႄႈ လဵၼ်ႈလွၵ်းလိင်း ၼႂ်းၸႂ်ႁဝ်း ၶႂ်ႈတိုၵ်း ၶႂ်ႈယိုဝ်း ၶႂ်ႈၽၼ်း ၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ တၵ်းလႆႈဢဝ်လပ်ႉဝႆႉတၢင်းလင်ႁဝ်း ၵမ်းၼိုင်ႈယူႇ။ ငဝ်းလၢႆးမၼ်း ပီၼိုင်ႈယဝ်ႉပီၼိုင်ႈ ပၢၼ်ၼိုင်ႈယဝ်ႉပၢၼ်ၼိုင်ႈ မၼ်းဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်။ ၽႅၼ်ၵၢၼ်ႁဝ်းမီးၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းၸွမ်းၼၼ်ႉ လူဝ်ႇလႆႈလဵၼ်ႈၸွမ်း လွၵ်းလၢႆးငဝ်းလၢႆးၼၼ်ႉ။ ယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၸွမ်းငဝ်းလၢႆးသေ မႃးထၢင်ႇထၢင်ႇ တေလႆႈမေႃႁူႉ လဵၼ်ႈၸွမ်းငဝ်းလၢႆးလႄႈ ႁဵတ်းသၢင်ႈၸွမ်းၶေႃႈယိူင်းဢၢၼ်း ဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈပဵၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးမႃးတူၺ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းဢွၼ်ႇႁဝ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈပွင်ႇၸႂ်ၵၢၼ်မိူင်း ႁူႉၵၢၼ်မိူင်းလိူဝ်သေတႆးႁဝ်းလႄႈ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇလိူဝ်သေ ႁဝ်းယဝ်ႉ။ ဢမ်ႇဝႃႈၵၢၼ်မိူင်း ၵၢၼ်သိုၵ်း ၵၢၼ်ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ ၵၢၼ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ ၵၢၼ်ၵူႈၸိူဝ်ႉၸိူဝ်ႉၼႆႉ မၼ်းယူႇတီႈ မေႃလဵၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းသေ လႆႈလွင်ႈငမ်းယဵၼ်မႃးယဝ်ႉ ၸင်ႇၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႃးလၢႆလၢႆ။ ယွၼ်ႉၼၼ် ႁဝ်းလူဝ်ႇၶတ်းၸႂ်လဵပ်ႈႁဵၼ်း ဝႃႈၵၢၼ်မိူင်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ဝႆႉတႄႉတႄႉၼႆယူႇ။ ပေႃးဢမ်ႇၼၼ် ၽူႈၼမ်းပွင်ႇၸႂ် ၵူၼ်းၼမ်ဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၸွမ်းၵေႃႈ တေပဵၼ်ၵၢၼ်သေႇၵၼ် ၼႄးၵၼ် တႅၵ်ႇၵၼ်ၵူၺ်း။ ႁဵတ်းသင်လႄႈပိူၼ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ ႁဵတ်းသင်လႄႈပိူၼ်ႈဢဝ်ၶိူဝ်းပိူၼ်ႈယႂ်ႇ လွတ်ႈလႆႈ ႁဵတ်းသင်လႄႈပိူၼ်ႈၸူႉႁွမ်ႁႅင်းသိုၵ်း ႁႅင်းၵွင်ႈၼမ် ၶိုၼ်ႈမႃးလႆႈတင်းၼမ် ႁဵတ်းသင် ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးပိူၼ်ႈလီ ၵူၼ်းမိူင်းဢမ်ႇလႆႈပၢႆႈ ဝၢၼ်ႈႁွင်ႇဝၢၼ်ႈၸၢၼ်း။ ႁဵတ်းသင်ပိူၼ်ႈသူင်ႇၵူၼ်းပိူၼ်ႈ ပေႃးၵႂႃႇသွၼ်ႁဵၼ်းလႆႈၼွၵ်ႈမိူင်း။ လိုၼ်းသုတ်းမႃး သိုၵ်းမၢၼ်ႈသမ်ႉ ပေႃးဢမ်ႇႁတ်းတိူဝ်ႉၶဝ်ၶိုၼ်းၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းမေႃထတ်းသၢင်ႈ မေႃဝူၼ်ႉၸွမ်းလႄႈ မေႃလဵပ်ႈႁဵၼ်းၸွမ်းၸိုင် ၶေႃႈတွပ်ႇမၼ်း တေမီးၽႂ်မၼ်းယူႇယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေမႃးတူၺ်းလွင်ႈႁဵၼ်းႁူႉၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵေႃႈလီ လွင်ႈလဵၼ်ႈၵဵမ်းၵၢၼ်မိူင်း ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ယၢမ်းလဵဝ် ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ မီးဝႆႉယူႇလၢႆမူႇလၢႆၸုမ်း ၵေႃႈတေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ပိူၼ်ႈတူင်ႉတူဝ်ယဝ်ႉၵေႃႈ တူင်ႉတိုၼ်ႇ လွင်ႈၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း လွင်ႈႁဵၼ်းႁူႉၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵၼ် ၶိုၼ်ႈမႃးၼမ်တႄႉတႄႉယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈပဵၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းဢွၼ်ႇ ပိူၼ်ႈၶတ်းၸႂ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉတႆးၽႅၼ်ႇလိၼ်ယႂ်ႇၶႃႈ ၵမ်ႈၼမ်ၼႆႉ ဝူၼ်ႉဝႃႈ တီႈဢၼ်တူင်ႉတူဝ်တူင်ႉတိုၼ်ႇ ၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း တီႈဢၼ်ထွမ်ႇၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵေႃႈ မီးယူႇၶႃႈ။ ၵူၺ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ဢမ်ႇပႆႇၼမ်ၼႆႉၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈမိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇပႆႇတၼ်းၶိုတ်းပိူၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း မိူၼ်ၼင်ႇ ၸၢဝ်းၶိူဝ်း ဢၼ်ပိူၼ်ႈလၢႆလၢႆၸၢဝ်းၶိူဝ်း ဢၼ်ၼႆႉပိူၼ်ႈ လိူၵ်ႈၶိုၼ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းပိူၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ၊ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇလိူၵ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း တၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးၶႃႈလႆႈမႃးတူၺ်း မိူၼ်ၼင်ႇ ပီႈၼွင်ႉတႆးၽႅၼ်ႇလိၼ်ယႂ်ႇၶႃႈ တိုၵ်ႉပၼ်ႁႅင်း ၸၢဝ်းၶိူဝ်းပိူၼ်ႈယူႇ၊ မိူၼ်ၼင်ႇ ပႃႇတီႇမၢၼ်ႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် ပႃႇတီႇတပ်ႉသိုၵ်းၵေႃႈလီ၊ ပႃႇတီႇလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈၵေႃႈလီၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ သင်ႁဝ်းၶႃႈ ႁဵၼ်းႁူႉၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၼမ်ၼမ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ သူၼ်ၸႂ်ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ၼမ်ၼမ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ဝူၼ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီမီးယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ ပႃႇတီႇတႆးႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈပေႉ တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းၶႃႈ။ သင်ဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ႁဵၼ်းႁူႉၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ပွင်ႇၸႂ်ၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ယွၼ်ႉဝူၼ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇပႆႇပွင်ႇၸႂ်ၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵၼ်ၵေႃႈ မီးဝႆႉတင်းၼမ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ပွင်ႇၸႂ်ဝႆႉၵေႃႈ မီးယူႇမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ႁဝ်းၶႃႈ လူဝ်ႇလႆႈဢွၼ်ၵၼ်မႃးလၢတ်ႈ လူဝ်ႇလႆႈဢွၼ်ၵၼ်မႃးတိုၵ်းသွၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၼင်ႇပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးတေႁဵၼ်းႁူႉၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ထွမ်ႇၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵၼ်ၼမ်ၼမ်ၶႃႈ။ ၼင်ႇႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးတေၶိုတ်းတၼ်း ၼင်ႇႁိုဝ်ႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးတေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင် ဢမ်ႇလႆႈတူၵ်းလိုၼ်းပိူၼ်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇ တေယွၼ်းၵိုတ်းတိုဝ်ႉဝႆႉတီႈၼႆႈၵွၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးႁူပ်ႉမႃးၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈဝၼ်းၼႃႈၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။